ประกาศสอน อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์เนาะ พระมหาเถรานุเถระ ตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมเต็งสำนักตี้พักสงฆ์โตย ก็ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ คนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตี้ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือน ค่ำแลงมาแล้วเนาะ ก็มาหมุนคืนมาฟังรายก๋านสารธรรม ยามค่ำ สารธรรมยามค่ำนี้ก็มาปะกั๋นเนาะ ทุกวันเสาร์ ซึ่งก็ดำเนินรายก๋านโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากับผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุ ดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำเนาะ ตะวันก่ำลังจะหลับเหล่มผาเหล่มดอยไปแล้ว จะเข้าสู่ในยามค่ำ สนธยาในยามราตรี ความมืดก็จะมาครอบคลุม ตังบ้านนอกบ้านนา สมัยแต่ก่อนก็กั๋นเวลาค่ำมา มีแสงจากไฟฟ้า สมัยแต่ก่อนก็จะมีแมงหิ่งห้อยลากั๋น ก็เป๋นตี้มนต์ตี้งัน สมัยเป๋นละอ่อน ประเดี๋ยวนี้มันไปไหนหมด แสงหิ่งห้อยน่ะ หิ่งห้อยชมดงนั่นน่ะ มอบแมบ มอบแมบเนี่ย มันมากั๋นเป๋นหมู่เป๋นฝูงเนาะ อันนั้นวันนี้ก็มาปบมาปะกั๋นเวลา 6 โมง 10 เป๋นต้นไปเนาะ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอามรดกธรรมพ่อง ซึ่งก็ได้ตั้งไว้แล้ว แล้วก็วันนี้ ซึ่งก็จะเป๋นวันหอวันเหน็บ วันนี้วันฮ้างวันดา วันพูกนี้ก็เป๋นวันพระวันศีล ก็เป๋นศีลใหญ่ศีลโลงเนาะ วันพระใหญ่เป๋นวันเดือนดับเนี่ย เดือนดับ เดือน 10 จะดับ เดือน 11 จะออกมาแล้ว ศรัทธา วันเวลาก็เว้ย เนาะ ครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์เฮาก็จะได้ไปขึ้นอุโบสถ ไปฟังสวดปาติโมกข์เอกอะนะ ก็ขอขอบคุณตังสถานีเปิ้นก่อนเนาะ ตี้เปิ้นน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม น้อมนำเอาน้ำธรรมกำสอนตี้ครูบาอาจ๋ารย์กู้ตุ๊นกู้องค์ไปออกรายก๋านสถานีวิทยุของเปิ้น เนาะ แผ่ผายขยายเสียงไปหื้อต้านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้าน กั๋นมีเปิ้นก็บ่ได้ยินสักตุ๊นสักองค์อ่ะเนาะ อันนี้เพราะว่าเปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงามเนาะ หันความสำคัญของก๋านเผยแผ่ธรรม แล้วก็หันความสำคัญของคนเฒ่าคนแก่ตี้เปิ้นใค่ฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋นนี่นะเนาะ ศรัทธา ขอขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อนงค์ พรหมมินทร์ อันนี้เวียงป่าเป้าปู้นนะ ศรัทธา คลื่นของป้อน้อยสุวรรณเขานี่ก็ไป ไก๋วะนะ ขยายไปไก๋กว้างขวางครอบคลุมไปหลายพื้นที่ ขอบคุณตังวัดห้วยตองสักโดย ตำบลขวงเปาจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็แผ่ผายขยายเสียงไปตังโซนใต้ สายใต้เนาะ แล้วก็ขอบคุณตังสถานีวิทยุวัดฝายหินด้วยเนอะวันนี้นะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องคลุงในเมืองเนาะ ก็ฟังกันไป ตี้เปิ้นได้ฟังกัน ก็ฟังกันไปตามอัธยาศัย บางคน ก็กำลังทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว แต่บางคนนั้นเล่าก็ยังไปการทำงาน ยังปิกปอกเตอก็มี เจ้าสายบ่ายค่ำเนาะ บางคนนั้นเปิ้นทำงานแข่งกับเวลา บางคนนั้นแข่งกับตัวเอง บางคนนั้นก็จำเพาะเปาะเปงนะ ก็คือเปิ้นทำงานทางราชการนะ เปิ้นก็หยุดกันวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อยู่กับครอบครัว แต่ว่าหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย กรรมกรขั้นต่ ำ ก็ฮับจ้างอ้างบ่าย มีวันหยุด หยุดไปวันหนึ่งก็ขาดรายได้ไปวันหนึ่งนี่นะ อันนั้นก็มุมานะไปเถอะเนาะ นะ งานหนักเอางานเบาสู้ เพราะว่างานหนักบ่ฆ่าคนตาย แต่ก็หื้อฮักษาร่างกายไว้พ่องเนาะ พละกำลังเฮามีหนักมีหลาย ก็หื้อบัญญะบัญญังในการทำการทำงาน เพราะว่าคนเฮานี่มันใจ๊แฮง เครื่องจักรก็ยังมีการเปลี่ยนน้ำมันก้า น้ำมันเครื่องก้าเนาะ อันนั้นก็วันพุธนี่ก็เป็นวันพระวันศีลแล้ว ก็ฝนก็ซุยมากำเนินเหมือนกันเอิ้มเจ้านี่นะ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ ฝนนี่จะตกก็อยากเหมือนกันเนอะ ศรัทธา ฝนเม็ดน้อย เม็ดมันใบใหญ่ เม็ดมันน้อยนะ อ้าว ตอนนี้ไปเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่เนาะ ความกตัญญู ความกตัญญูเนี่ยก็ฮู้คุณ กตเวทีคือจะตอบแทนบุญคุณของตัน ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอามรดกธรรม เรื่องนกแขกเต้า ผู้กตัญญู อันนี้กตัญญูก็คือนกแขกเต้านี่เปิ้นเป็นพญานกเนาะ คือ เปิ้นเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่เปิ้นเนี่ยกะ ป้อแม่เปิ้นต๋าบอดวะนะ นกผู้เฒ่าตวย เปิ้นก็ไปเอาปลาหมู่ปลาฝูง ไปเอาข้าวสาลีพี่น้องเจ้าบ้านนี่กะ จะเป๋นจาใด ก็เดี๋ยวก็ลองฟัง ธรรมเรื่องนกแขกเต้า ผู้กตัญญูเนาะ ตั้งไว้แล้ว ฟังน้ำฟังธรรมกันนะโลงเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปาทานังติสาทะโว ดูราสะปุ ริสะตังหลาย ตึงหญิงตึงจาย คนหนุ่มและคนเฒ่า ลูกหลานเหลนนา เป๋นลูกเป๋นเต้า จาติเจื้อเผ่าวงศา มานั่งหับศีลแล้วก็ภาวนาต่อหน้าครูบาพระสงฆ์องค์เจ้า มีสารูปเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน มีใจ๋บานจมจื้น ยกมือ 10 นิ้วยกยื่น ฟังธรรมจงดาจ๋ำ ฟังธรรมเอาเป๋นตี้สอนใจ๋ จักจะไข บอกจี้บอก หื้อป้อออกแม่ออก ศรัทธามวลนั้นโลกา มนุษย์โลกามีหลายหลาก พระพุทธเจ้าเกยเตสนามา ขอศรัทธาจู้ผู้อย่าได้กล่าวอู้ ควรธรรมบัดนี้แด่เตอ มนุษย์ทุกชาติภาษา อันเกิดมาในโลกาแห่งห้อง ล้วนเกิดมาจากท้องแม่มารดา ปิตานั้นนาผู้หื้อกำเนิด มารดาเป็นตี้บังเกิด คนเฮาอันได้น้อมเนา อยู่ในท้องแม่ทุกข์เหลือ และทรมาน ถ้าบุญสมปานมีน้อย ป้อยบ่ได้เกิดเป็นคนมา จักตายใกล้ กา เมื่ออยู่ในท้องแม่อันท้องบ่ทันแก่ครบ 10 เดือน สายตาแลเฉือน จักไปลืมคุณพ่อแม่ จักไปลืมคุณพ่อแม่อันเจ็บเป็นแก่เฒ่าชรา พ่อแม่มีเมตตามาแต่น้อย ฮักห่วงหอยคืนวัน มีคุณอนันต์ขนาด นับบ่ได้องค์คำหน่อไท้พระตนที่ไว้ศรัทธา ก็ ยังไปไหว้พระมารดา พระแม่มารดาบนสรวงสวรรค์ตาวติงสา เทศน์อภิธรรมมาตอบแทนคุณสิริมหามายา แม่เจ้าเคยได้ดูดเสวยขนมสองเต้า ยา มเมื่อแม่เจ้าเผา ป้อเฝ้าฮักษา คุณแม่หนากว่าแผ่นดิน นักกว่าหินภูผาย่านกว้าง บ่อาจเอาหยังมาเปรียบอ้างได้แต๊แลนา กิละดังได้ยินมาแต่ก่อน พระพุทธเจ้าของเฮา ได้บังเกิดเป็นพญานกแขกเต้าโพธิสัตว์ อาศัยอยู่ในพนาป่าไม้งิ้วใกล้กิ่วดอยดงดาน มีอยู่หั้นวันหนึ่ง อันว่านกแขกเต้าก็ปาปาลิวาน ไปเสาะหาอาหารในป่า เพื่อจักเอามาเลี้ยงปิตามารดาตามเคย แต่ก่อนมาก็บ่ได้หยุดหย่อนทุกวัน มีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าโกริยะพราหมณ์ พำนักอยู่ที่สาลินทิยาคาม มีในวันหนึ่ง โกริยะพราหมณ์ก็ได้ใจ๊ตาสาทาสบ ริวารไปหว่านข้าวสาลี แล้วและได้สั่งหื้อตาสีเฝ้าไว้ อัฏฐะโข โพธิสัตโต ครั้งนั้นพญานกแขกเต้าโพธิสัตว์ได้นำเอานกปาลิวานไป หาอาหาร ก็มีใจ๋จมจื้นยืนเจยบานไปปบใส่ไฮ่เข้า จึงปาปาลิวานนกแขกเต้าลงกิ๋น เป็นอาจิ๋นบ่ขาดกั๋น ว่ากิ๋นอิ่มแล้วก็ยังบ่ปอ จิตใจ๋หนอกึ๊ดหาป้อแม่และนกเฒ่าแก่จะลาอาตินนา ก็เลยลักเอาห่วงข้าวก้าไปเลี้ยงป้อแม่เจ้าตึงวันตึงวาน เจตปะโล ฝ่ายอันว่าคนใจ๊เฝ้าไฮ่ ข้าวสาลี จึงไขวาตีบอกกล่าวแก่โกริยะพราหมณ์ผู้เป๋นเจ้าของ จึงสั่งหื้อคนใจ๊พกผ่องจับหื้อมาหื้อได้ จับมาพญานกแขกเต้ามาหื้อได้ อย่าได้เอาค้อนไม้บุบตี๋ ถ้าข้าทาสบริวาร ข้าทาสคนใจ๊ก็หาวิธีเอาเจื้อกยาวหลีมาแป๋งเป๋นบ่วง แป๋งแหวห่วงติดนา ตังติดตังมาของพญานกแขกเต้าโพธิสัตว์ จนถึงเวลาข้าใจ๊ก็จับนกแขกเต้าได้ เอามามอบไว้หื้อกับเจ้าของสวนก็มีวันนั้นแหละนา โกริยะพราหมณ์ถามว่า ดูกะลา ดูก่อนปักษา ต้านนับมาคาบเอาข้าวสาลีไปบ่ขาด ต้านมีความอาฆาตโกรธแค้นโกรธเคืองเฮาเรื่องใดจา ต้านมีข้ามาแป๋งฉางเขาไว้ตัดตี้ใด นั้นจา นกโปติสัตตาก็จึงตอบว่า เฮาบ่ได้โขดเคียดเบียนขี เฮาบ่มีฉางเขา เฮาเอาเขาสาลีไปเลี้ยงป้อแม่ปิตามารดา ป้อแม่ได้เลี้ยงเฮามาแต่น้อย โกริยะพราหมณ์เหยดังนี้แหละนา เอาอันใดเอาเขามาแบ่งปริศนาไว้เป็นห้ากองห้าข้อ จัก กล่าวย่อๆ หื้อต้านได้ฟัง ข้อหนึ่งนั้นนะ เอาไปใจ๊หนี้เก่าตอบแตนบุญคุณป้อแม่ ตอบแตนบุญคุณป้อแม่ตังเฒ่าแก่จาราหากิ๋นบ่ได้ ข้อตี้สองเอาไปฝังดินไว้ ก็คือว่านกเปื้อนตังหลายไปไหนมาไหนบ่ได้ เจ็บป่วยเมื่อยไข้เบียนขี ขนนกบ่มีบินเหินบ่ได้ เลี้ยงเขาไว้หื้อป้นปุดหื้อป้นตุ๊กข์ผ่าน เป็นของต้านฝากฝังไปนา ต้านก็ได้บุญบ่สูญ ปุญญาโกริยะพราหมณ์ ได้ตานตวยข้าจุงโมตนา เอาข้อตี้สามนั้นก็เอาหื้อเขายืม บ่หลงบ่ลืมปุตตาอ่อนน้อยมี ปีกมีหางป้อยบ่แข็งแรงมา บ่มีบ่าบ่มีแฮงบินไปไหนมาไหนบ่ได้ เลี้ยงเขาไว้เขาใหญ่ขึ้นมา เฮาก็ชราแก่เฒ่า ปุตตาลูกเต้าก็จักเลี้ยงดูเฮา หื้อเขา ยืมไปก่อน หื้อเขาใจ๊ผ่อนปายหลัง จึงได้กราบเอายังเขาสาลีไป ย้อนหวังดังนี้แลนาพรานเหย โกริยะพราหมณ์ได้ฟังนกแขกเต้าโปติสัตว์ตอ บกำถามกล่าวอู้ ก็มีใจ๋จื้นสู่ มีพรหมวิหารธรรมตังสี่ มีใจ๋คลี่เจยบาน เถิงเป๋นสัตว์ตาริสาร ก็มีศีลธรรมงามหายากแต๊ ใบมนุษย์ลุ่มไต้ยังไร้ศีลธรร มนา บ่ฮู้เคารพคบยำป้อแม่ ใจ๋บ่เผื่อแผ่เนรคุณ นกแขกเต้าโปติยานะยังได้สร้างเกื้อกูลลงพยาบาลไว้ นกน้อยใหญ่เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็จ้วยรักษา มนุษย์คนเฮานาหายากแต๊นักนา โกริยะพราหมณ์ฟังแล้วก็มีใจ๋ผ่องแผ้วปีติยินดี ได้มอบหื้อข้าวสาลีหื้อแก่นกแขกเต้าไว้เป๋นเจ้าของ บ่หื้อได้มองหม่นเศร้าเลี้ยงลูกเต้าบริวาร ก็มีด้วยประก๋านดังตี้เตสนามานี้แล นา เดชทิตากิยาสังวรรณนาวิเศษจ๋าห้องเหตุยังธรรมนกแขกเต้ากตัญญู ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบไปหลวงเอ้ย จบไปแล้ว จบไปแล้ว เตสก็บ่ผ่องแผ้วสักเต้าใด กุกุมามา โอ้ย คนเฒ่าแต๊ อ่านหนังสือก็จ้าด้วย ก็จับใจความได้ว่านกแขกเต่านี่ ปิ้นว่าเปิ้นปิ้นโพธิสัตว์เจ้านะ เปิ้นมาบังเกิดปิ้นพญานกแขกเต่าเนาะ มีบริวารหลายร้อยหลายปันโต นกแขกเต่าพญานกนี่ก็มีปอมีแม่ ที่บินไปไหนมาไหนบ่ได้ แล้วก็มีลูกน้อย โอ้ เปิ้นแบ่งสรรปันส่วน เอาไป เนี่ยก็เอาไปแหวนฝังดิน เอาไปให้เขากู้ เอาไปใจ๊หนี้เก่า เปิ้นก็ว่าไปอย่างอั้นน่ะนะ โกริยาพราหมณ์ยับมาแล้วมาไต่สวนกะ มาไต่สวน ท่านมีความเครียดแค้น มีความหยังอย่างเฮากะ นะ อย่ากินแล้วไป มันปอห่อไปตวย เนาะ เอาไปตวยทำไมอะ นะ หรือว่าท่านแปลงสางเข้าเหล้าเข้าไว้ในกลางป่ากลางแพะปุ้นนะ เนี่ย เอามันจ่าย เปิ้นก็อธิบายว่า เข้าดังนี้นะ ติดกาไปนะก็คือเอาไปเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ เปิ้นเฒ่าแก่แหล่หมอนแล้ว บินไปไหนมาไหนบ่ได้ แล้วก็นกเฒ่านกแก่แถมที่เปิ้นบินเหินไปไหนมาบ่ได้ ก็เอาไปเผื่อแผ่เปิ้นนี่นะ เอาไปหื้อละอ่อนน้อย นะ ที่มันขุนมายามห่มกุ่นเตอ เขาบินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ เอาไปฝังดิน เปิ้นว่าหื้อเขากู้เขายืมเนี่ยกะนะ โอ้ เปิ้นพรรณนาไว้หลายอย่างเนอะ แล้วก็โกริยาพราหมณ์มาได้ยินฟังพญานกแขกเต่าอู้อย่างก็มีความใจจืนยินดีว่า โอ้ ขนาดเป็นสัตว์ติรัจฉาน ยังมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อปิตามารดาเนาะ คนเฮานี่ยังไร้ศีลธรรมเนาะ บางพองก็บ่ถูกไปด่าปอตีแม่เอี้ย เออ มันมีนะ ยุคนี้สมัยนี้นะ ศรัทธาเนาะ โอ้ ปอแม่นี่ผู้บังเกิดเกล้านี่สุดเด็ดเดี่ยวนะ พระเจ้าคินเฮาลูกเนาะ บางพองนี่ปะโต้ ไปตักบาตร ตี้ไก๋ตี้ไก๋ไปหมด ตุ๊เจ้าร้อยตุ๊นปันตุ๊นไปตักข้าวใส่บาตร ตักข้าวใส่บาตร ตุ๊เจ้าร้อยตุ๊นปันตุ๊น มันบ่เต้าตักข้าวใส่ปากปอปากแม่เนาะ ปอแม่ แม่ อ้าปากหน่อย อ้ำ อ้ำ เนี่ย ปะโต้ แม่นี่ ปอ ก็ตามเนาะ เจ็บไข้ได้พยาธิ ลูกมายื้อมาใจ๋ มีกำลังใจ๋ลูก ก็เดี๋ยวก็บ่าอ้ายเก๊านั้น ติวของหยังมาเนี่ยนะ หยังอันนั้น เอาหยังมาหั่นน่ะ เม่งย่าน วันนี้ว่าของกินก็เม่งก็ของกินลูกเนี่ย เออ ก็เดี๋ยวก็อีหล่าเอานั้นมา ถ้าบอก เออ อีหล่ามันอยู่จู้เนาะ มันอยู่เฮือนเก่า เฮ้ย เอาใจ๋ใส่ดูแลเปิ้นเด้อ พระเจ้าคินเนาะนะ คือยามเมื่อฮอดเปิ้นเล่ง เฮามาละโปรตีน ห้อยตีนเต้าจ้อนเนาะ เล่งบ่าใหญ่กองใหญ่เอี้ยนะ โอ้ กว่าจะปิ้นแก้ว ปิ้นกู้นมานี่นะ เส้งเข้าไปขี้ไห เส้งนาไปขี้ปันขี้หอมเนาะ บางคนนี่ได้เห็นหนังสือนี่ ปะโต้ ปอแม่มีมสา งอ่ะ โล่นต่อยหมดอ่ะ ควายปิ้นขอกก็ขาย หื้อบ่าหล้า บ่าเมิงเนาะ เห็นจนจบปริญญา จบปริญญามาแล้ว ปะโต้ หาจบปริญญาแล้วเฮ้ย หาอย่าไปปุ้น จะหลองดีภัตตาคารปุ้น เสือเฒ่าเขาไปเมินเออ แต่งตั๋วหม่อนซอกต๊อก ขึ้นมาตะไว้ว่า เฮ้ ย ก็มันยังว่าอั้น แต่งตั๋วหมอซอนนี่หาดีอายเปิ้นนี่ว่า เออ ยังว่าอย่างนั้น ก็นาทีก็สองเฒ่านี่กะ เอาขึ้นแล้วก็เอาไปแนะนำเนาะ ท่านที่เคารพทั้งหลายเนี่ย กระผมมีวันนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเนาะ ขายควายเผือกไปกี่ตัว ขายนาไปกี่ห้อม แล้วเปิ้นจะมาห้อมกัน ขี้ปั้นนี่กันเนาะ ปะโต้ ถ้าไม่มีสองท่านนี้ ผมไม่ถึงวันนี้เนี่ยเนาะ ไอ้อย่างวานเอี้ยนนะ ศรัทธา อย่างว่าตุ๊เจ้าโลงเนี่ยนะ ปิ้นเจ้าอาวาส ยกตัวอย่างเนาะ เปิ้นปิ้นเจ้าอาวาส เปิ้นมรณภาพนี่นะ ปอแม่เปิ้นนี่นะ ศรัทธา เปิ้นว่า ปิ้นแม่ตึงบ้าน ปิ้นปอตึงบ้านเนอะ ปิ้นจะได้อย่างนั้น ก็ถ้าว่ามีปอนั้นแม่นั้นนี่นะ เปิ้นก็บ่ได้เกิดมา เปิ้นก็บ่ได้ศึกษาหาเมียน เปิ้นก็บ่ได้นุ่งผ้าเหลือง เปิ้นก็บ่ได้ปิ้นเจ้าอาวาสเนี่ย เวลาว่าปอแม่ เปิ้นเกิดมาแล้วน่ะ มันยากนะ ศรัทธา เกิดมาปิ้นแก้วปิ้นกู้น กันปิ้นปอจายก็บ่ได้บวชอะ กันเกิดมาปิ้นแม่ญิงก็บ่ได้บวชเนี่ยนะ กันปิ้นปอจายก็ได้บวชแล้วก็น้อยนักกา เนาะ ไม่สอดตากล้วยกา ที่ว่าเด็กๆมา หนูถ้าโตมาแล้วหนูอยากจะเป็นอะไร อยากจะเป็นตุ๊เจ้า เอ้ย มันมีสักลายนี่เนาะ อยากจะเป็นหมอ อยากจะเป็นครู อยากเนาะ เก้า ครับผม อยากจะเป็นสามเณรครับ อยาก มันไม่เคยมีเนอะ ศรัทธา กันบุญแต่ว่านี่นะ มันได้เข้ามานุงผ้าเหลืองเนาะ ยิ่งบาดเดี๋ยวนี้ปวดโต้โบสถ์ยาก แล้วก็อยู่ยากโดยนะ เป็นตุเป็นสงฆ์เนี่ย ฮักษาไว้ในหลวงเนอะ จีนเฮานี่นะ จะไปมองห้ายมองดีตุเจ้า แล้วก็หลังจากที่ว่า พญานกแขกเต่า โกริยาพราหมณ์ก็เลยหันความกตัญญูของนกแขกเต่า พญานกแขกเต่า ก็เลยมอบให้เขาสาลีเนี่ย เอาไป เอาไป ปากันมากินให้มันเสียง เออ แล้วธรรมพวกนี้ก็จบไปเนาะ ศรัทธา เออ จบให้แต่เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเนี่ยเป็นนิมิตหมายของความเป็นคนดีดู เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อปอต่อแม่ เปิ้นเจ็บปินยินอุ่นก็ไปผอไปกอยเปิ้น อย่า ไปผอไปกอยเปิ้นเจ็บหนักป่วยหนัก ก็ไปยือไปเจ้าเอาน้ำไปเจ็ดไปลูบป้อนข้าวป้อนน้ำ ยามเมื่อเฮาเป็นอาน้อยเนาะ เป็นเด็กแบเบาะนอนอยู่ตัก เปิ้นเอาข้าวหยอดใส่ปาก อย่า เนาะ โอ้ คุณปอคุณแม่นี่มันแจ่มห้ามดีเนอะ ศรัทธาเนอะ พระเจ้าคินเนาะนะ ปอมี 21 คุณแม่มี 12 คุณนาง คุณนางป้องกินได้วันคำ เนี่ย พระคุณแม่ล้ำฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศกว่าสุทธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี แน่ พ่อแม่นะ เอาเหนียมก้ำนะลูกเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวติ๊กไว้แล้วนะ โอ้ เอาวัตถุดิบที่เดี๋ยวเอามาวาง ผูกเอามาวางวันนี้ก่อนเนาะ อันนี้มันงานฉุกเฉินเนาะ งานพิเศษ ก็ตุ๊ลุงก็อย่างนะ เวลาว่าท่านพระครูเปิ้นโทรมาหื้อแตน ตุ๊ลุงก็ไปไหน ก็ตุ๊ลุงก็แตนไป มีเนี่ยก็ทำไปเลอะเนาะ เอาธรรมตุ๊อุ๊ยเขาก็ตุ๊ปี้สมเพชรเขาเนี่ย ธรรมที่เปิ้นสูงมา ธรรมเก่าธรรมเดิมพองก็เอามาเตสน์มาว่าให้ศรัทธาได้ฟังกัน ย่อมจิตย่อมใจเนาะ พ่อหลวงแม่หลวงเขาเปิ้นจะไปไหนอ่ะ แต่ว่าเมื่อแลงนี่คนจะฟังหนักเหมือนเมื่อเจ้าเนี่ย ผมเคยมีเปิ้นไปเยกานกัน มาฟังธรรม ฟังกำธรรมเมื่อละตุ กินพริกดำกับเขาว สุมาเนี่ยว่าลินมาได้ ลูกมี แปลว่า นี่ที่ลูกมีต่อบิดามารดามีห้าอย่าง เนี่ย มีอย่างพอง หนึ่ง นี่ที่อยู่อาศัย นี่ ก็ตั้งแต่อยู่ใน ท้องมาแล้ว ศรัทธา เนาะ เฮินแรกอยู่ในท้องของแม่มาแล้ว โอ้ อยู่ในท้องมานี่เปิ้นอยู่ที่อาศัยที่หนึ่งละ เลี้ยงดูปูปาดมาแล้ว จำเริญวัยใหญ่หน้ากาบานนะ สอง นี่อาหารเนาะ พ่อแม่เขาปะอาหารน้ำหนากินนะ เอาหื้อลูก เนี่ย เฮาผ่อได้ศรัทธา สุมาเด้อ แม้แต่สุนัขหมานี่นะ เฮามาผ่อนะ คันมันคาบอย่างมากนะ มันกิน อยู่ในปากมันแต๊ๆ นะ ลูกมันกวัดไปกินอยู่อะ นะ แล้วมันก็ตึงค้างอื้ออย่างใส่ มันฮักลูกมันเนาะ ไก่ก็เหมือนกันเนาะ ก็มากุ๊ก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 นะ แม่มันนะ ก็เดี๋ยวลูกมันซักออกจากปากมันแล้ว นะ มันเท่ากันเป็นคนนะ อย่าอยู่ปากแม่น่ะ อยู่ปากแม่ เนาะ แม่พอลอกไก่อ่ะ หมาเนี่ยมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มันใหญ่หน้ากาบานมันปูน ไปแล้ว มันฮู้แล้ว อันใดเป็นปอ อันใดเป็นแม่มันน่ะ นะ สุนัขนี่นะ นี่อาหารเนอะศรัทธาเนาะ พ่อแม่เลี้ยงใหญ่มาก็กินข้าวหม่ำล้ำ มันก็ว่าหม่ำล้ำนะ โอ้ย แม่จะเอาหยังมาหื้อกิน อันนี้อาหาร สาม นี่ยานพาหนะ แน่ จะไปหื้อสัญญาเขาในโรงเด้อ ละ คันจบ ม.3 เนี่ย อีแม่จะซื้อรถเครื่องหื้อนะ ไอ้เนี่ยมันจะกึดอยู่หั่นน่ะ มันนึกได้อยู่หั่นน่ะ เห็นแต๊ๆ เด้อ ไปหื้อสัญญามัน ยานพาหนะนี่นะศรัทธา โอ้ มันจะว่าถูกๆ เด้อ มันแปง แล้วละอ่อนมันมาขี่ไป กันเวลาพ่อแม่เนี่ย ก็มันส ตาร์ทรถออกคุ้มออกหัวไปเนี่ย มันใจมันติดไปตัวยรถมันน่ะ แบนแบนจนหายเสียงไปล่ะ ก็มันมาถึงปินหลับปินนอนน่ะ เนาะ เอ๊ะ อันเมืองเนี่ยมันไปแอ่วที่ไหนล่ำเลย ยังปิ๊กปอกนั่นเดียว ป้อมปินลับปินนอน มรณะหกเกิดขึ้นในใจแล้ว ไปถามบ้านใต้บ้านเหนือ อีขาม อีขาม เฮ้ย เอ็มก็มาแล้วเหรอ เออ มาแล้วนี่ เอ็ม จูลูกกูยังมาเดี๋ยวเอง จูลูกกูยังมาเดี๋ยวเอง บ่ต้องปินลับปินนอนละ ตอนน่ะ ตึงพ่อตึงแม่ สักบึดได้ยินเสียงรถเครื่องเข้ามาแล้ว โป้ โล่งอกโล่งใจเนี่ย ความฮักความผูกพันที่มีต่อลูกนะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นปินโหงเฮานั่นนี่ เนี่ย กายยานพาหนะเนอะ ข้อที่สี่ นี่เครื่องนุ่งห่มเนี่ย นี่เครื่องนุ่งห่มก่อนเนี่ยกะ นุ่งเสื้อนุ่งผ้าเนี่ย แฟชั่นได้มาก็ได้นุ่งหมดอ่ะ ก็มัน เดี๋ยวนี้มันยังแควนหน่อยเนาะ ผ้านุ่งโคบายมันจะแปง แล้วเขาก็มันจะผิดที่ผิดฐานนะ อานุ่งเลยนะ เนาะ เตียวสามโซนก่อนนุ่งก่อน โอ้ย ตุ๊ลุงเนี่ยนุ่งเตียวตูน นุ่งเตียวตูนนะ นุ่งเตียวสะดอมเดี๋ยวมีดอะ เตียวสะดอมเดี๋ยวนี้มีละ กาผ้านุ่งโคบายสุดห้ำสุดเทนี่เปิ้นแปงกะ แต่ผ้าเสื้อโคบายที่เปิ้นตั้งขายเต้นขายนี่นะ สามผืน 100 สามผืน 100 อะ บ่ดู จัดงาม จัดงาม เอาข้อสุดท้ายเด้อ ข้อที่ห้านะ นี่ยาฮักษาโรค นี่ เวลาเจ็บปินยินอุ่นก็ปอแม่นั่นแล้ว ปอแม่นั่นแล้วที่จะต้องเสาะหายุกยามาฮักษาลูก โอ้ กะนี้แม่เจ็บตางใด แม่จะเจ็บตางเด้อเมืองเอ้ย เนี่ย มันเป็นจั่งซี้เนาะ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ความกตัญญูเน่อ เพราะมันใกล้วันแม่แล้ว ก็เลยเอาตังความกตัญญูมาหื้อกำนึ่งอี้นะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน่อ ฝนอ่อยมาเฮ้ย อ่อยมาหน่อยนึ่ง ย่างไปแล้ว ฟังน้ำฟังธรรมไปแล้ว ฟังเตสน์ฟังธรรมไปแล้ว ก็เดี๋ยวเอาปอนธรรมไว้ก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะมาเล่าอันเนียมกำก่อน สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง ก็มาเล่าอันนี้ต๋ามกำเนาะ ศรัทธา อันนี้ก็เป๋นกำมัน ก็ว่าไปก็กำน้ำกำธรรมอยู่เหมือนกั๋นน่ะ เปิ้นเอาสูงมาเนาะ แม่ต้อมคำปุ้น อยู่ปุ้น ป่าช้างน้อย เปิ้นว่าสูงตี้สุดก็บ่ใจ้ท้องฟ้านะ โอ้ ท้องฟ้านี่มันจะไก๋ขนาดไหน เพื่อยังมันใจ้ว่าสูง แต่ว่าสูงตี้สุดคือหยัง เอ้า ท้องฟ้านั้นใจ้ แต่มันคือความทะเยอทะยานอยาก ดู ความทะเยอทะยาน นะ ความทะเยอทะยานนี่มันมีแต่ไทย ตุ๊ลุงทองเปิ้นเล่าไว้ว่าเมื่อก่อนมันสุมาจะมีสุนัขะต๋นนึ่งมานี่นะ มันก็มีความทะเยอทะยาน มันหันเดือนเนี่ย เดือนคือเกิ่งกลางนี่นะ มาหันว่า โอ้ย เดือนนี่มันงามล้ำเหลือนะ ข้าขอ ปรารถนาเนาะ อันนี้เป๋นนิทานเปิ้นนะ อันต๋ายมาขอได้เกิดเป๋นเดือนในกำนึ่งเต๊อะ ข้าขอไปเป๋นเดือนในกำไว้นะ ไปเป๋นเดือนแต๊กะ อันนี้ในความกึ๊ดมันนะ ความทะยานมันนะ ฝันว่าไปเป๋นเดือนแต๊ เดือนก็ส่องได้หมด คน บ้านคนตุ๊กข์คนยาก บ้านคนร่ำคนรวย ส่องได้หมด เพราะว่าใต้แสงเดือนเนี่ย เดือนก็จะอับแสงไปก็ต่อเมื่อเมฆฝ้ามาบังเนี่ย มาปิดมาบังไว้ ก็ว่ามันแจ้งดีใสงามแล้วก้า ไอ้บ่ายังมาก้านเมฆก้านฝ้าอยู่ ขอต๋ายจากเดือนไปเป๋นเมฆทำกำลอ ไปเป๋นฝ้า เป๋นฝ้าก็บดบังได้หมดอ่ะ เป๋นฝ้าเป๋นเมฆก็บังตะวัน บังเดือน บังพระอาทิตย์ได้หมดอ่ะ หือมืดครึ้มไปทั่วโลกได้นะ แต่ก็ว่าเมฆฝ้านี่มันก้านหยัง ก้านลุ่มดำแล้วนะ ลุ่มพายุมาปัดมันก็เปล่งวาบไป ขอ ต๋ายจากเมฆจากฝ้าไปเป๋นลุ่มมากำลอยนะ ไปปิ้นลุ่มก็ปวดหัวศรัทธา มันนั้นปัดมันเป่านะ จุดว่าเก้าไม้หัก หลักกูด บ้านจองหอเฮือนนี่ ลุ่มละเนระนาด เพราะว่าลุ่มนี่นะ ศรัทธา ลุ่มมันแห้งดอก ปัดปังหมดนะ บ่ว่าวัดมันก็ปัดปัง มาเยี่ยมโกปินบาป โฮงพักมันก็ปัด มาเยี่ยมโกตำรวจจับมัน ปัดหมดอะ แต่ลุ่มมันก้านหยัง ก้านจุมโปกคำแล้ว โอ้ ปัดจะหื้อมาตึงเฟืองไหวอะ จุมโปกนี่นะ เอาละ ควายอัน หมาตัวนั้นมันก็ขอตายจากลุ่มมาปิ้นจุมโปกทำการ ปิ้นจุมโปกก็พุทธมันคงดีแต่ มันคงดีแต่ก็มาก้านควายกะ ควายมาสีถึงวันอะ ควายมาสีถึงวัน โต้ ควายมันเอาต้องเขาสีผ่อง ควายเอาเขามาควิดผ่อง ขอตายจากอันจุมโปกไปปิ้นควาย ควายขึ้นมาก้านเจิกทั้งหมด เวลาเปิ้นมัดไหมนะ มันถึงไปไหนไม่ได้ดู อันควายนะ มัดติดหลักก็ไปไหนบ่ได้แล้ว ก้านเจิก ขอตายจากควายมาปิ้นเจิก จะเจิกก็มัดหยังได้หมดอะ เจิกมันก้านหยัง ก้านหนูทั้งหมด เนี่ย หนูมาคบขนาดราชสีห์โดนบ่วงขนาดนั้น ช่วยเหลือตัวก็ไม่ได้นะ หนูมาคบเจิกจนปูดจนป้วนพันธนาการ มาปิ้นเจิกก็ก้านหนู หนูมันก้านหยัง ก้านแม ว แมวมันก้านหยัง หมาแล้ว ปวดปิ้นหมาอย่างเก่าเด้อโว้ย เลยเกิดมาปิ้นหมาอย่างเก่า อันนี้อันปิ้นนิทานเนาะ ความทะเยอทะยานของสุนัขะ ตุลุงทองเปิ้นเล่าไว้เนาะ ได้ยินหลายเตื้อ ก็คือว่าหยังสูง ก็คือท้องฟ้า ก็มันจะคือความทะยาน ความทะเยอทะยานนะ และหยังมันต่ำไหมนะ กันยอมบอกว่าต่ำไหมนะ หยังมันต่ำที่สุด เอ้า หยังคือมันต่ำที่สุด ลองตายมาเราคือหยัง หม้อนรกอเวจีกา นี่ แต่มันบ่ใจ้ มันคือหยัง ที่ต่ำที่สุดคือความอกตัญญูเนรคุณ โอ้ อันนี้ต่ำที่สุดเนอะ อกตัญญูนี่ก็คือตรงข้ามกับกตัญญู มันฮู้บุญฮู้คุณ บ่ฮู้คุณปอคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ บ่ฮู้คุณศีลคุณทานหยังสักอย่างอะ เนรคุณนี่นะ อกตัญญูนี่นะ บ่ฮู้สักอย่างอะ แล้วก็มาก คือหนักอะ ข้อต่อไปคือหนัก หยังตี้หนักที่สุดจ๊ะ ลองตายพอเราปิ้นหยัง มากที่สุด บ่ใจ้ว่าดวงดาว บ่ใจ้ดวงดาวในจักรวาลเนอะ ดาวในจักรวาลนี่ก็เวลามัน มันบ่มีฟ้ามีเมฆนะ เฮาหันนี่บ่โต ดาวง่อนไถกา ดาววีไก่น้อย ดาวจักเข้ ดาวหมูกอง ดาวผักกาย มันมีหลายดาว ดาวเทม มันถึงนับเป็นเป้พุ่นว่าดาวนี่นะ มันบ่ใจ้ดาว บ่ใจ้ดวงดาวเด้อ ตี้มากที่สุด บ่ใจ้ดวงดาวในจักรวาล แต่มันก็คือกิเลสตัณหาว่ะ ความอยากของคนเฮาเนี่ยนะ มีหนึ่งแล้วก็ยังบ่ปอ ใค่ได้นักไปติ๊กติ๊ก เงินคำกำแก้ว มีความตัณหาเนาะ มีกิเลสตัณหาเหมือนกันหมดนี่เปิ้นว่านะ แต่อันไผจะมีนักมีหน่อยเต้าอั้นนี่ดอกนะ มากที่สุด มากที่สุด บ่ใจ้ดวงดาว ก็คือความกิเลสตัณหา ความอยากนั่นเอง เอาน้อยที่สุดละ น้อยที่สุด ปิ้นหยัง น้อยที่สุด บ่ใจ้เศษสตังค์เด้อ จะตั๋วเหรียญ 25 50 เหรียญบาท บ่ใจ้ แต่มันก็คือความสำนึกดี นี่ ความสำนึกดี มีความสำนึกดีๆ ต่อคุณเนาะ คุณปอคุณแม่ว่าเด้อนะ สำนึกดีๆ ก็คือสำนึกความดีอะ ลึก นะ คือว่ามันจะลึกหนานะ มันจะหนา ลึกก็คือลึกที่สุดอะนะ น้ำมันลึกอะ ลึกที่สุดอะ คือหยัง ลึกที่สุด บ่ใจ้ใต้ท้องมหาสมุทรเนอะ บ่ใจ้ใต้ท้องมหาสมุทรทะเล แต่มันก็คือก้นบึ้งจิตใจของมนุษย์นี่ ความฮู้นี่ ใจอะเนาะ ฮู้หันน้ำหันใจเนาะ สถาเด้อ ใจนี่เลิกข้อมือเดียวอย่า จิตใจไผมันนี่นะ อ้าว แล้วทำอย่างหนึ่ง ทำอย่างหนึ่ง ต้น เปิ้นว่าตื้น เจ้าเลิก เดี๋ยวนี้ตื้นแล้วมั้ง หยังตื้นที่สุด อ่ะ ลองละตายพอแล้ว ตื้นที่สุด เปิ้นว่าบ่ใจ้ ผิวน้ำ แต่มันก็คือความคิดนะ โอ้ ความคิดตื้นๆ นี่จ้ะ ความคิดตื้นๆ ก้าไอ้หนอ แล้วก็หนักเนาะ หนักที่สุดนี่เป็นหยัง ภูเขาอะ ก็บ่ใจ้ แต่มันคือแบกรับอะ โอ้ แบกรับเนี่ย แบกรับภาระหนักลำไป มันหนักอะ ไอ้นะ ปล่อยวาง ปล่อยวางให้พองดี หื้อมันเบาอะ มันคือมันหนัก หนักอกหนักใจ ตึงวันนี้คนเฮานี่ มันหนักอกหนักใจ กึดหนักกึดหลาย ทำให้คนเฮานี่เข็ดกันนะ กึดเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่อง ลูกเต้าเหล่าหลานเหลน บ่อยู่ถ้อยฟังกำกา กึดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ กึดถึงหนี้ถึงสิน มันตึงกึดไปหมดอะ การกึดลำไปก็กินข้าวบ่ลำเนาะ หลวงเอ้ย จะไปกึดมาเถอะเนาะ อย่าแต่เกิดมาตึงเกิด เอ้า มันยังมาถึงเตอ หนักที่สุดบ่ใจ้ภูเขา แต่มันคือ การแบกรับนี่นะ แล้วเบาเหรอ เจ้าหนักอันนี้เบา เบาที่สุดนี่เหรอ คือหยัง ขนนก ขนนกก็จัดเบานะ ขนนกก็บ่ใจ้ แต่มันคืออุเบกขา นี่ อุเบกขานี่ความวางเฉยนะหลวงเนาะ ไปกึดหยังหนัก ความวางเฉยจะมาเถอะนี่นะ อุเบกขา ก็คือความวางเฉย อ้าว ต่อไปยาว เนี่ย ยาวที่สุดนี่คือหยัง หยังคือยาวที่สุด ฟากฟ้าก้าบ่ใจ้ บ่ใจ้ฟากฟ้า แต่มันคือการเวียนว่ายตายเกิดเฮานี่แหละ เรียกว่าวัฏฏะสงสาร มันตึงมีวัน มีวันหยุดเนาะ มันคือเป็นระยะยาวอะ คนเฮานี่ตายเกิด ตายเกิดมาหลายกี่จินกี่จาติไปโหเนาะ เวลาละอ่อนเกิด สมัยเมื่อก่อนละอ่อนมันเกิดหนักย่า เดี๋ยวนี้มีละอ่อนเกิดไปให้นี่ คนจะตายหนักหรือเกิดนะ ตึงวันเนี่ยเนาะ ละอ่อนก่อนนี่เกิดมาเปิ้นเอาวัน เอาไปไกว อู่ก้า เอาไปดูเมอละฟันก้า ไผมาเกิดก้าเนี่ย โอ้ ก็อันคนนั้นน่ะก้าเนี่ย เตอก็ปอเกิดมาเป็นลูก เป็นลูกของลูกกำกำก็มีนะ จิตเขาต้องไอ้เนาะ ก่อนนี่มันเกิดมา ไผเกิดมา ไผเป็นคนมาเกิดเนี่ยนะ มันก็ มันจะเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยยาวนานเนอะ ต่อไปสั้น เส้นนี่เนาะ หยังมันสั้นที่สุด อะไรมันสั้นที่สุด บ่ใจ้ว่าขนไหว่ะ ไม่ใช่ขนไร นี่ แต่มันคือลมหายใจในชีวิต นี่ ลมหายใจในชีวิตนะ เนี่ย หายใจเข้าลึกๆ อีหยังตี้หลวงพ่อมานิตว่านะ อาจารย์วรรณชัยก็ว่า หายใจไปหายใจขวาง ผ่อลมหายใจเฮา หายใจเข้าลึกๆ หมอเปิ้นก็ตึงแนะนำดอก แนะนำว่าหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลาย ขอร้อง ตี้เปิ้นจะกระโดดน้ำก้า ตี้จะมีแข่งกีฬาโอลิมปิกนะ เปิ้นจะสูดลมหายใจเข้าปอดแต๊ๆ นะ เฮาผ่อเนาะ เปิ้นตั้งใจแต๊ๆ เปิ้นต้องมีความสมาธิดี สั้นที่สุดไม่ใช่ขนไร แต่มันคือลมหายใจในชีวิต นี่ อ้าว ทำกรรมลำเจ้านั้นสั้นก้า อันนี้ไก๋เด้อ หยังไก๋ที่สุดในโลก อ้าว ไผตอบได้พอง หยังตี้ไก๋ที่สุด บ่ใจ้ว่าขอบจักรวาลแถมแล้วนะ แต่มันคืออดีตการที่ ผ่านมา เนี่ย อดีตนะ มันยาวไก๋ที่สุดอะ หลวงเอ้ย อดีตการนี่นะ มันยาวไก๋ว่ะนะ แล้วหยังไก๋ มันเจ้าไก๋เนาะ เดี๋ยวนี้หยังไก๋ที่สุดอะ หยังมันไก๋เฮาที่สุด ไผตอบได้บ้าง ยกมือขึ้น อะไรมันใกล้เราที่สุด นี่ มันจะมาหาเฮาได้หมดนะ หยังมันไก๋ที่สุด แค่สายตามอง นี่ แค่หันอยู่นะ หันอยู่ว่ามันจะมาหาเฮาไอ้นะ เฮาหันทุกอย่าง แต่มันก็คือความตายในชีวิตดู ความตายนี่มันอยู่รอบตัวเฮานะ มัจจุราชอันว่าความตายมันจ้อง มันผ่อเฮาตลอดเวลานะ ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน มันก็จ้องเฮาอยู่หั่น แต่มันได้โอกาสเติมได้ แต่ถ้ามันได้โอกาสมาแล้วเจ้าเอ้ย ถ้ามันได้โอกาสมา มันก็เอาเฮาไปจุ่นได้ อันความตายนี่นะ อย่างวันนี้ก็ ตุ๊ลุงเขาก็ไปจูงศพ เปิ้นกำลังอายุ 45 ปีอะเนี่ย เอี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็เสี่ยงบุญไป ลุ่มหายตายจากไป ความตาย เปิ้นว่าใกล้ที่สุดนั่นก็คือความตาย มันจะมาต่อยประตูเฮาเมื่อใดก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้เตอเนี่ย แต่เจ้านี่ก็เป็นการส่งสการต้านขาบอ้ายสุทัศน์ กันทิวาเนี่ย เปิ้นอายุ 45 แต่ก่อนนี่เปิ้นว่าเปิ้นอยู่โพนโด เปิ้นไปทำงานทำการอยู่ตั้งดอยสะเก็ดปู้นน่ะ นะ บ้านสันโป่งเนี่ยเนาะ บ้านสันโป่ง แต่เจ้านี่ปอกำนันเขาบอกก็มา พี่น้องดอยสะเก็ดก็มาจัดหลาย ปอกำนันจรัญ คุณยศยิ่งเนี่ย กำนันตำบลสำรันหลาด ดอยสะเก็ด พ่อหลวงเขาก็มากันจัดหลายเหมือนกันเนอะ ก็มาส่งสการต้านขาบนั่นเนาะนะ เอี้ยเนาะ ความตาย ฉะนั้นมันใกล้ที่สุดนั่นก็คือความตายนะหลวงนะ ความตายว่าชีวิตเฮาเนาะ อันนี้ก็แล้วทำหน่อยนึงนะ สุขง่ายๆ ด้วยใจแบ่งปัน ง่ายๆ ก็ใจแบ่งปัน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะหยอบยั่งไว้เต้าอี้ก่อนเน้อ น้องเจเจ เปิ้นรีโมทเข้ามานี่แล้ว จะได้พักเบรก เปิ้นว่าจะได้ถึงเวลาสวดมนต์แล้ว ตุ๊ลุงเอ้ยนะ น้องเจเจ แป๋งมาแล้ว แป๋งอันนั้นมาเลย มันอันรีโมทเข้ามา ลูกเจ้านะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะมาเล่านิทานตอนสองแถมเน้อ ตอนสองแถมก็มีนิทาน แถมสองเรื่องเนาะ ตอนนี้ก็จะหยอบยั่งก่อนเน้อ เข้าฟังข่าวก่อนเนาะ จากกรมประชาสัมพันธ์ก่อน เจริญปอน